Chiquita, mija, ñuka Quitoman rikunimi. Ña imashtimi killa paktapi shamushallami, nachu. Kuyikunaman kiwatapash churanki. Allkuman yanushka karanki, nachu. Ama wakakunkichu. Shamushallami, ñukaka ña killa paktapika kaypimi kasha, nachu, mija. Uyarkanki. Ñuka rikunimi, nachu. Chao, mija. Papi, ama richu yari. Rinami kani, ushiwa, ama llakiyakuychu, ari. Shuktak kankunaman ama rinkichu. Paywan kanki, rikunki. Ñuka kiwata hapishpa rikunki. Ñachu kiwata pallarkanki, ari? Uchami rurarin. Mikunataka munan ninki, yarkan ninki, rikuy. Imashi mikunata karasha. Chishimi ña. Chashna horaskunaka na valin. Ayakuna purinka. Astinka, mana kanpa taytachu. Y yo astinka. Kanpa tayta kashpa mana astinman, alikuta ninman. Chay millay millay, chay astinlla. Ucha, ucha, llamata apamuna karkani. Llamaman ri, llamaman ri. Kiwata apari primero. Shamuy, shamuy. Apari, apari. Ñangar kalpon ñakuti. Aparishpa rinki. Llamata hawaman aysanki. Markashpa rinki. Apari. Ayudari, ayudari, mama, pues ya. Piñachiparkanki. Apari, apari, mana uyanika. Apa, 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 ayudashun. Apa, apa. Kashpa na astinman karka. Aysa, aysa. Ya, ya, nachu, ali, nachu. Ya, mal. Ña urakuchun. Ukuman, ukuman. Kirankicha kaypi ña, puñunkicha, de gana kanka wasiman hakusha ninki. Llamakutapish kirankicha. Ña haku, haku kanpash. Haku, haku. Uyanki. Yanunki. Kanchi yanush mikunkicha ña. Rinimi. Kayapa ña kiwata pallanki. Llamata llukchinki, nachu, ña puñuy sirinkimi ña, ñami shamuni. Apuray. Uyanki ya, ña shamushami. Imata wakakunki, ri, ri, ri. Ukuman ri. Ima shamunkita ya? Kaypi kani ñukash. Ari, imawan shamurinki? Kaya semanaka ña kanta pushanapallami shamurini, nachu. Mamawan ña na sakirinichu. Ñukata shamuyari. Ya, shinaka. Shuyamunkilla, nachu. Chao. Minkachi, Pakarina. Ima shamunkita ya? Imashpata na tikrachinyari? Imapa kayanki, ari, na shamuna kashpaka? Mijita, ari, ari, llankaykunata achka achkakunata charishkani, chayman na tikrachi ushashkani. Llankana, llankana nikunkilla, pero na uti shamunkika. Uti shamuyari. Mikushpa alikuta rikuriyashpa purikunkilla, nachu? Ña shamushami kay punllakunamanta, ima shamunata rikushami, nachu? Kayakaman, papi, pero uti shamunki. Kayaka. Pero uti shamunki. En esta casa parece, en esa casa, pero pregúntame a qué viene. Oiga, disculpe, ¿allá vive el Segundo Fueres? Ah, bueno, gracias. Segundito. Segundito. Na kaypika. Kanchu Pakarina Fueres kanki? Ari. Kanpa taytachu Segundo Fueres? Ari. Kanpa tayta Quitopi Panapi carrowan hapi tukushkami, haku chapankapa. Ña shamusha. Yuyu. Yuyu. Papi, papi, shamuy, ayudanki. Papi, papi, shamuy. Ayudanki. Roca, ayúdame, te digo, no me hace caso. Papi, papi, shamuyari. Hala, wampra na valitaka. Aló, buenas tardes. Aló, Roca. Ah, aló, buenas tardes, doctora. ¿Ya tiene mi mercancía? Sí, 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 ya tengo ya lo que me pidió. ¿Dónde podemos encontrar? En el mismo lugar. ¿Y a qué horas? A las 5 de la tarde. No falte. Ya, listo, doctora. Hala, ima kay, hala, shuklla llamatachu na aysay ushanki, mader, kashna, rikuy. Hala, kanpa culpa, rikuy, kay llamata na aysayukmanta, rikuy, kuytsa rishka, rikunki. Chaypika kullkitaka achkata hapina karkanchik. Rikunki, kay ñanka, kay hantsi hantsi llamamanta, rikunki. Rikunkichu yari? Kunanka kullkita achka hapinata chay tukuyta pirdichinki, rikuy, kay llamata aysayta na ushaymanta. No, pues, siquiera todo borrego. Todo borrego llevan siquiera para vender. Pakarina! Shinami. Tulana kan ushiku. Pakarina! Tantata mikuy. Chaywan ashtawan ushita ushanki. Buenos días, tía. ¿Dónde puedo coger bus de Quito? Por la esquinita yendo más viene. Bueno, gracias. Pero dime, ¿cómo puedes poner tu empleo en peligro? ¿Y cómo pagaremos 40 mil dólares por mes de salud si pierdes tu seguro? Pero dime, ¿cómo puedes poner tu empleo en peligro? ¿Y cómo pagaremos 40 mil dólares por mes de salud si pierdes tu seguro? Víctor, dos veces anoche para preguntarme si estabas bien. Pakarina! Muchas gracias, le vuelvo a llamar a este número. Hasta luego, que pase bien. Ama llakiyakuychu, ari. Servidos, señores usuarios, que tengan una excelente tarde. Esta unidad no continúa trayecto. Por favor, desembarquen todos. No, a ningún lado. No. ¿Dónde está mi mamá posadita? No, mija, no lo conozco. Señorita, préstame una posadita. No, no, aquí no recogemos mendigos. Señorita, ¿puede darme comida? Tengo mucha hambre. Ya te voy a dar. Yo, regáleme una posadita. No, ya te di la comida, vete de aquí. Hala, ushiwa, juiciota rurashkanki, maypi chashna tarirkanki? Chakrapi. Cierto. Pitayki kankanki. Pakari. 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 Papi, ama richu yari. Rinami kani, ushiwa, ama llakiyakuychu, ari. Rikuy, kaypi kanman kay teléfonota sakirini, nachu, kayawanki, ama llakiyakunkichu, ari. Pero tukuylla punlla kayanki, ñuka llakinimari. Ya, kayariyashami ya, nachu, ama llakiyakunkichu. Rinamari kani, ari. Llamakunata rikunki, mikunki yanushpa, nachu, yachachirkani imasha yanunata. Sarakuna tiyan, papakunatapish allanalla, rikuy chakrakunapi. Rikuriyanki, nachu. Rinimi, ya. Chao. Ya, chao, chao, chao. Papi, maypi kanki? Lo que pasa es que tengo una hijita y no tengo a quién dejar, la verdad, y me gustaría como hablar todavía. Entonces, por favor, le vuelvo a llamar a este número. Sí, por favor. Por favor, me interesa mucho. Muchas gracias. Hasta luego. Que pase bien. Pita kayakurka? Nachu. Nacho, Nacho, cariño.